Après sasa lima mumetaze. Naam. Salama. Sasa nunga msaka basra, makatano sabawo. Usa nikola kile, nila kile le gari. Sasa zinu maintenant rangu leo nunga sao samra ama kudaje. Basi papier ni wale ni bala. Processus, aba hale gari ngalo lahangu. Processus, ni mbosholo marahaba, Ustadh Djibrilu, makatano sabawo. Bacha Djibrilu, simtsaidi, bebe sa Mungu haitibu. Simdua udaya zanu zaida, ula makatano sabawo. Amradi, Ustadh Djibrilu, ngamwone na makoparo beidi. Mdru ashuhudie, gari la jela waba, ibanu la Salmane, makatano sabawo. Amradi, simdua hesi, kama sasa sa para yezi, makatano. Kuna para yezi? Sa inu tiwa sa edi. Wantole le gari linu, hata ba ko jantole contrôle a darasa. Sa mi mwanza no, Ustadh Djibrilu, wele mtukufu, assalamu alaikum. Marahaba, waangalizi watukufu wa Facebook FM. Wandru ikayao ngamdungao makati yanu, ngaridjihundrao hunu la duane, wandru ikayao wasupa sahani kwela kila hele gari. Mwana ukaya ndo processus simpa le gari, na makati yanu, nde mana ka Ustadh Djibrilu, ye mndru mtukufu, ye mndru mwema, e darasa, nyoro wema, makatano sabawo. Sheikh Hassan kiwa makatano sabawo. Alo. Simdro, msado para wa. Ndo tasto pa wa inu tsena. Saye, sisaba. Wasupe, wandru waezi, wasaidi, watu uto, dengo jolo, wa garini. Sisaba, mama, surulona iya, sirene, sa processus, aujourd'hui la processus, Djibrilu, marahaba mendji, marahaba zedjema. Djibrilu yaniredeya, marahaba zedjema. Djibrilu yaniredeya. Mzee Longo. Voilà, secret. Processus. Rolo Marseille, asoma la prima, makatano sabawo, sikahulila kudaja, makatano sabawo. Ntole gari, kawa julo mbeli mto. Marahaba, waangalizi watukufu wahe Facebook FM, wandru ikayao ngamdungao makati yanu. Ngaridjihundrao hunu la duane hunu, harumwa muda mshashi wanu. Wa Super International kudjona na unikwa le gari. Ya bali, uruho pvondze. Ruhula. Anungulo hunu? La tufir. Apvo nge le gari tsalinu. Lisa. Harumwa. La kilege niyo wanu? Ewa. Le gari tsalinu. Marahaba, wa Djibrilu. Hey, hey. Djibrilu, wa mtukufu, ya Rabbi alamin, shukuru Mwenyezi Mungu. Saidi daula wantolelo. Hata ba hako jantole tsali luganto. Mimi handicapé ya nsaidia Djibrilu, makatano sabawo. Mdru saidia rewe. Mimi handicapé ya duka saidiwa. Ametna tamana na rais wa daula, sha ametna. Abo shalom marahaba, Ustadh Djibrilu, sana. Baba kene lazima la clearance. Shaka wati batterie ne mana. Ala. Marandzi, marandzi, marandzi. Mze. Sha raha, utsiteze vitesse raha, raha. Raha, utsiteze vitesse, marandzi. Marandzi. Warwajele ukaya. Te ngarimilo eda darasa. Wimilo eda darasa. Darasa, e makatano sabawo. Wasupe ese tse badawi asa makatano ngarimilo eda darasa. Kasi wansi wana ni Amuna, ole gari tsalinu, ole kayao. Mkauziona tabiri, tsalinu liwaswili. Ha? Nja mwezani, nja mwezani, nja mwezani. Ah, batterie, bala batterie yao. Bala batterie yao. Le gari la le grand wa Super International, kayao. Ngedjuma uzina. Uhusu. Ya utibwe, mara ngorse batterie randzi. Le gari lahe mze tsalinu. Ngaritawo zila clearance. C'est bon. Baki ndjema. Harimwa muda mshashi pvanu, le gari lahe mze ngalidjo nena uroha hunu la duane. Adjo nena uroha hunu la duane haonesa ukana zuwi djana na mengo mitsanu ndizo yakauzidi pva hunu la duane, haukana harimwa ze tabu itirafanya. Bo mahala nika undo, ndo yapvira pia. Bibiri, sibiri no pvira. Almuradi. Djibrilu. Umumbe kama kini. Habari Ibrahim, habari uli, habari utamu muhimu. Apvo nge le gari lahe mze tsalinu. Ngamlona. Je. Ewa. Wewe, salimu kabisa jibani. Bako kutibali yako, ndasoma pva inu. Tsana utsidise vitesse raha, tsozi ngaro usukani. Wandru waone. Kujondeka shofera. Bedelahi, we mwana mume Tanzania, Mahame. Amba jere jidaranzi. Bedelahi, we mwana mume Tanzania, Mahame. Mwana mume Tanzania. Tsika utsahe mwana, tsika utsahe ortesi. Wadjo kamera wapve makatano sabawo. Na makatano, mambo sholo marahaba, Ustadh Djibrilu, sa malele muhwa daula, sa poro malele daula, a processus. Al hazrat daula, Djibrilu, ana katwari, Ahmed Ibrahima, malele yo makatano sabawo, kago jumron beni, balo motouji, ba umrum tukufu, waro makatano. Maboli, kago mahala mtu. Naam. Ewa. Charger pa sere gari. Ayo. Kalitsutsanganya. Nende. Wala rimwambiani ha undro ya ukana ze ndrongoo nga ze ndrono ka hali ya lazimu, ya ukana ze ndrono. Ewa. Le gari sa lidémarre, hein? Sa lidémarre. Le gari lidémarre wakati ra unu. Ze ndrongoo yo hedi studio. Le gari lende no démarre. Emse tso iguzino. Emse ye, emse ye, emse ye. Le gari sa lidémarre, sa lidémarre wakati ra unu. Le gari lahe mze. Lisa lidémarre wa. Ngamdjo na ulitowa le gari lahe mze. Le gari lisa ngali roha hula duane makati yanu. Le gari lahe mze. Lisa ngali roha hula duane makati da unu wo. Ayi. Lizimia. Lizimia la gari. Saba la batterie ngona ho. E batterie bala katsupata. Ah, bala batterie uja hunu. Bosu, e batterie la ngona ho. Eh, bukaza inja. Gari la mze, gari la super. Ustadh Jibril, ya Rabbil Alamin. Ya Allah. Ustadh Komori, na mi tayari. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mtsangalia harimwa ze kosi yapvo. Amne yangala. Osh, nane gari la super lino. Usukani? Ngombe. Odo. Zimomente, zimomente. Eh, uzonda hu. Ndabo, ndabo, ndabo. Hindi, hindi. Ah, toujours. Wewe usipeleke sana zeri. Wewe katusharge. Ile bana dogo djikupe. Tuzo bala magari ya jajumeni. Wewe katusharge, ile bana dogo djikupe. Ze essuie-glace na ze... Basi, ya. Tu boyo. Ese dossier ya récupérer piau. Ah, ese dossier ya récupérer hapvo. Erenga. Namumbulie, namumbulie. Waziri, waziri, waziri. Wasu zingara telefoni wewe. Amndrege ye. Zingara jana mnaye. Mboshoro marahaba, Ustadh Jibrilu na Hamada Ibrahima. Sha Hamada Ibrahima, kudjacha wa unese njamba zinu. Wale mze, super. Wale mze, we, kubali kaya, Ustadh Jibrilu, kagoro mwentinu, sunda Salimani, sondo sedishe, ngado shinda, wale mze, makatano, salada munu, Allah. Wale mze, Mumbe, pela, wala bina, wale. Wale gari roha, wale gari roha, wale furahani. Furahani, sukale, ngamboshe, tsaka, ushida, ne bahindru. Ametina, ngamina furaha, ni Said Said Badawiya, ngamina mura Said ya kati Jibrilu waye, makatano, Said nungalawa makatano sambao, emhu wahensi, bwana Jibrilu makatano sambao, bwana de raisi. E gondzima, sha, ake jani heda ndungo njema, merci, merci. Merci beaucoup. Amradi, sala waziri. Maintenant, aujourd'hui, Alpar, mumjo mwaja Paris. Ewa. Kati ya nunga rjunda harumwa le gari la mze. Salilawa, makatano sambao. Ngambiro de karbiri no mari kangu de nivamba mafura. Aiwa. Ah, ba. Sha suri kala shinda. Kala paya sule uma udu. Makatano ni Bushra Marahaba, Ahmed Ibrahim Mwanama, sina dua sa ye. Wala nukan bale langu roho nzendu. Langu tsela. Dali? Dali. Imam Bali. Wo jara telefoni bare, ro mole. Ah, mole kala dungo ndo manze. Abo marahaba, ngadisa tukufu. Mimi, Sepsei, ngano Marseille, mafanya hangu. Nasokaya Ahmed Ibrahim, mwananya masuruali, ngano, mwana shoma. Bua, bua, bua. Ngano lindo. Ujone sente masa hang Ahmed Ibrahim, sina dua sa, Salimu, sina dua sa. Simanu jana ngare mze banu, wanandrege shoferi. Filme zeka undrege shoferi. Bedi lahi. Na unu filme za. Mwana mwe Tanzania. Ehe. Mwana mwa Mahama Hame. Undrege shoferi. Simrege shoferi. Yali beli, yali beli. Otukusa, ye mwandzani wangu Jibrilu, maskati na abange mwanama processus, sizolana na ama kwa kodeni pai, kesi yangu na ministri. Ah, ministri fu katara mwezi, ijoka la urangu sikula haja. Makatano sambao. Sha, emetina, ashukuru Mwenyezi Mungu. اللهم اجعلنا منين. اللهم اجعلنا رئيسين. اللهم اجعلنا جبريل. اللهم جبريل يا رب العالمين. آمين. صلى الله عليه وسلم والحمد لله رب العالمين. Magari tso ingando Salmani. Ngamina msaada, ngando kaulalika. Mombebe kama kilba. Mombebe. Mombebe, mombebe. Mombebe. Atore shoferi. Ranure nge mze nde ule shoferi wa haho. Awa, bedi lahi. Lazima bala ni abo, Mungu. 73, mdo Paris, mdo Marseille. Nambe mtimizi, hakika hentsi he. Amuradi sa ndo sa twa Mahame, asina furaha. Abo, ambo ka Wasupe, le makatano, shuke balani mwanese. Sarungo zi. Baranzi, baranzi. Abo, bangoro, mwe bangoro, Jibrilu, bango joja Komori, fwahe samsamdu. Ewa. Wewe Jibrilu, amedawe. Amedawe. Wallahi, wallahi, ngarahandza amini. Jibrilu ya mtukufu, harimwe dunia. Amuradi, yo ndo msaada wa Jibrilu. Ina hali kana masuula, mkatano samba e portail. Iduka bara le gari linu, me kutibu kume setse badawiya, ndjolo mwana saidia si tuwana udesi, setse wonu, madhwamana wa hentsi inu, Allah, kwa sira Jibrilu, Allah, Allah. Hamada Ibrahima, ikangu mahala, karazi, urungu matoha, uje makatano. Hamada Ibrahima, mwanama, mwandzani wangu, shama bwoni nchamwana, Hamada Ibrahima, mwenye basura. Sina dua sana Surdini, mama msa, mwandzani wangu, mwana wa Mhada Kasimu, mjambe, mwana wa mwana dua. Radio bana. Radio ndo Salimani. Yo Salimani, yo. Prestation, radio kaza leo pia. Abo marahaba, Ustadh Jibrilu. Abo mkatano. Mwana wa nduka, wa shangire. Wa shangire mze wanu. Jibrilu namna yafanya, Wasupe hashukuria, hazamba hunu. Hazamba hunu, kana hajibi wandru swafi. Hata ye, hata hajibi wa Yesu. Hata ye hajibi, ah. Hata Jibrilu wa ye. Ah, d'accord. Malali yo rishangira mze ya Onroeza jasi pia rimhimilia, onroeza jasi pia rizeze zatu rimhimilia, ili atowe le gari lahe. Kawajafanya hazi unu lelo sode hazi ya le gari lahe. Lahe mze. Ni sa uratu, amene swefu mwanama. Haya, nari endi, haya, nari nzatu. Haya. C'est bon, haya, bo basi. Ola bale ati ndo bonzo. Pele gari linu hari balu libo. Alfa. Ade Salim. Nari nzatu. Ale gari libo. Salinu. Nari nzatu. Salinu. Zigara telefoni. Salinu wa wandru. Tsimela ko baro Saidi, amrani mtsamala mwana, mtsamala mwana. Sa twira, Salinu. Salinu. Ah, jimaba, wala mbi ala tsesede. Jimaba lihiba, jimaba lihiba. Sa, ah, likaje bwa, lima pesa kilela. Libadilika na nduko kwa mzungu, wala kawasi tabu, kawasi tabu. Amuradi amina furaha. Ledzina langu lija njema, mwenye Wasupe International. Sasa Jibril na Hassan, ngombe kama kibali. Professor Songa, nganu kusudia. Nende, nende, nende. Ok, mina. Ya shasi, abo. Transcomor Express. Kwa leo, sabda dora duani, andora kamari kuja kuja. Ah, Jimmy Jackson, abo we wala tsesede kutsina zorana, mwanadamu bagari, mwanadamu bagari, toma mwanadamu bagari. Billahi, ze juhudi za Espagne, mtino beidi, Express. Amwe agence. Amwe agence. Comores Express. Comores Express. Sina dua sa mwandzani wangu na sorti la Mhada Kasim, na Sparadadi, sina dua sa. Ahmad Ibrahima, mkatano sababu, Ahmad Ibrahima kaunge, tangu Moroni wala wa hali hadi, karazi uje, wone. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Abanga ruwao, e porte ya Mado. Mkatano. Jerila we abo rijamwe porte ya pili, we abo, aya, aya, aya. Sawa na jio mchonyongo ya kwa mwe kombe Abo. Abo mwana, mwana. Ok. Ah, bani sari wa sula mwe porte ya Mado. Abo marahaba le duani. Gari la ora enregistré. Ok. Mama de hali mwana o le gari lahe. Aya, bomba ya bo, bahati njema Mwenyezi Mungu kutonika mwili mwema, Mwenyezi Mungu ajalie mna gari lahe mwana ya kena. Mesha mema. Meso wa sika. Ok. Salama. Oh. Isa la wasu mwana gari la hangu. Ewa. Mindana la hangu mimi. Kati unu gari sar mazar enregistrement. Aba urede? Ah, lila Wasupe uwo kati u. Ehe. Yabo mihindi. Supe. Aliyote sobelo kajaliba. Salama, alhamdulillah. Almuhimu, mze Wasupe kajazika ora nendo arola duani. Wandru arola duani, wamzinga randro. Wamshangiria, e mze nge juma ubuwa odingoni na wangalia. Ha? Ah, kajazika ora nayi, Wasupe. Wasupe international, kajazika ora nayi. Ano ha, tsondega chauffeur mahususu. Ah. Bwa su jaribu du teple pvanu, ba réservoir nyo hambwani. Aisha pvanu, indi ni hibwa. Ne radi, ah, asa da hatu mjini. Ah, yapo, haya, ewa. Pvanu, pvanu arere, pvanu, pvanu. Tuangalia be ndike wa. Shanike kauswa nayo. Ali nwe essence au gasoil. Ah, ah. Ari nwe essence au gasoil. Ha? Gasoil. Ai, namna umotori ulilao hapa. Wasupe. Ah, e mwandzani wahe. Aha, ni para amba ngwandzo mwana ni washiya mahame mwitsandzeni. Yadje mbaliye leo wangu. Kwenda itsandzeni. Ah, tuko djeni, djeni mbaliye wangu. Sami abo kartu dja uzima, ukailo ngilo player. Ingali la tajiri. Bwasu mna dansi yabo. Wandru waonekana wana furahani. Wakati raja na mama. Kuna mama imeja. Kuna metiano ni mama, hatsi yao. Ada wolo garini. Hatsi raja na mama. Le grand Wasupe. Le grand Wasupe international. Aïssa, a dédouané le gari. Astari watu, Wasupe. Gari la sirikali. Armamuda mshashi yabo. Yo adali, le gari la Wasupe. Aukana baada Wasupe ndeno wambia si barnamaji ka o haraya ya rezewa ndeno kwa taratibu ya ukana ya. Wasu pashiya, pashiya. Ule mlango, gari badiliao mlango. Bedilahi, marahaba mendji. Mwenyezi Mungu nabariki. Abo marahaba, ngamina furaha. Wangalisa sukufu, walo, mwa isa furaha. Bakala baha. Ahmed Ibrahima, utura esmi ya makatano sabao. Ika Ngombeni, karazi, uje uone sentiment zahangu, ba umru mtukufu. Basi nawe, kaduda shida, sara uporo, makatano sabao. Basi naye, amani, ndero danaye, katoro danaye. Sha, wallah. Wewe, ya shukuri yao. Basi na dada, basi na Super Ibrahim, basi na Super dadi, basi na Ahmed Ibrahim, ya gari, kaduda waswili makatano sabao. Ngamina furaha, mwambe de izo miwa hao. Makatano sabao. Mabla kausaidia sena wenda miwami, makatano sabao. Ustadhi, darasa, makatano. Adada, Abdullahi, Mulami. Hamadi Agence Comores Press, kwa jalala, ukana randzi. Rangu. Barnamaji duzi. Abu Muradi, ya mwisho marahaba, ye jajasi, makatano sabao. Ne se mahala la kopesa kartasi, wasino kaya, la duwari, watu wa bure, makatano sabao, daula. Sibati mana, nukosa daula, makatano sabao. Mdamze. Ule mse. Wahunda tsama. Ujanga la mwe kamera abo, wandru huona. Kaunzo hepari mtu. Wamru dano juu. Ukaya, emuwa eze, emuwa darasa, tibosha marahaba, Mwenyezi Mungu nambariki, e darasa. Ya, wema keta nule galanga mi portaji, raha pesa kartasi, e abana surasi, ngwaringo zamana, heza ngozini, abana. Portese, tsi wa wele kwa tsa tsu, de bena bela kala na war mwezi. Do bela, okay. Ibrahima, Ibrahima, basi ya mabi Mbappé. Ndo uli baliyo. Oh, no. Basi ndo kala. Uli baliyo. Wanu kwa uta Ubeidi. Basi, Ubeidi da ubaliyo. Basi, Ubeidi la hayi. Sha marahaba Ubeidi la. Anaboshola marahaba, Ahmed Ibrahima, ke makatano sabao. Sha si Ahmed Ibrahima, asistikiha, zilungu zini mwaza zaka hundjini. Sina duwa sa, e mwandzani wangu Turamu. Ka wode mwandzani wangu mhuu tsina dua sa mikali. Wona wode mwandzani wangu radunga na hatwari, so kiri la wala, sha tsi mndru tsuwo, maketano zamba, tsifuwali, mndru na, andole zunguso mtambele kamili. Oba, yo kana zo lifanywa tournée leo. Tournée ati, azo, edo karbiri. Woja wodo karbiri, Omar Mngo mndi, untile mafura. Mwandzani wangu le mi nawe, untile mafura. Bwana Bulu ambaye utukufu pia ngwatsaha wamwone Wasupe wambe mele koti. Tafadhali, na mna dansi wa furaha. Tsuwo, mna dansi wa furaha. Amla boga, amla boga. Mna dansi wa furaha, tsuwo. Hasa tola na filme mwone. Ze dansi za Wasupe. Mnike furaha ya dansi ya Wasupe. Mnike dansi ya Wasupe. Molare. Molare. Wasa, wasa, wasa. Rika supe mna dansi ya furaha. Molare, sakize, dansi ya Wasupe. Djibrilu, molare, molare, mofi. Alidulicha. Djibrilu wa yeti. Djibrilu wa yeti. Marahaba. Mzee, mzee, iliyo sawa. Oi, washe kwa kamili, washe kwa kamili, salamu. Washe kwa kamili. Abu marahaba, wa Ngazidja, marahaba. Kale gari, sio Wasupe, wede mzee. Directeur Wasupe. Wede mzee. Sha, na niko mna dansi wa he furaha ya hele gari. Sio, Wasupe asa wito, ye dansi ya furaha ya hele gari. Sio, isa iketolo. Postera. Sio, postera. Mwanama Wasupe. Mwanama Wasupe, holiho. Holiho mwanama Wasupe. Ambele Ibrahima. Ema kata nuri sambao. Arindo Ahmed Ibrahima, kamwambeni, antabihu, antabihu. Sekretari wa FCC Jabaru, juu ngoma tafabari. So. Felix Kajaja, ta. Amradi, mkoshora marahaba, Ustadh Djibrilu. Ni katika conseil ya étranger, sa tu, mission, tu, Akumbavi, akumbavi. Après, mkoshora marahaba, Ustadh. Semita surabanu. Koshe, sirmwaleji, amna furaha, ema kata nuri sambao. Yatsunguza no mure mna gari Djibrilu, harumwa omdjo mtsamu, weshe daula, weshe lukwa twanza, miliyo kine mwa mwanza. Monsieur Wasupe, mna suala, mna suala. Ehe. Mara nzinu sele suala. Yeba he sirikali inu, wakati kawe mkawa sirikali, kawa sirikali suala. Inu ne mkawa mose iya, e sirikali ni otrahi. Ye, wodi position oji, wodi kawe na Djibrilu. Kama, demna Djibrilu. Shabu kama, mtazi, soka mure mkata nuri sambao. So, sha suka, nyimi, eka ministre pa, akaba na mwezi na mwezi, eka ndio kalo mwezi tatu. Eka ministre Mohamed Sof El Amine, eka akaba, so, ashukuru Mwenyezi Mungu. Amel Ibrahima, Amel Ibrahima, ema kata nuri sambao, antabihu. Amel Ibrahima, eka wajura mbeni, balale bolo mtojo. Amel Ibrahima, wade mwanama, yewe. Msimu wa daula, sha mimi tsamana ni rais wa daula, sila lao. Sila mur terminal, aujourd'hui le 13 Djibril, à parce que d'État, on va plus de le soleil. On va plus de soleil. Asaroha, monsieur Azali. Asaroha. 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 Wasupe bali yale gari wewe. Wasi hasi telefoni. Ndio baidi hiyo. Ndio baidi telefoni. Dorongo, dorongo, abo shele marahaba sonu. Abo, marahaba, seshe. Ema kati yanu ngamonao hukaya mimi nde mwananya Wasupe swafi, ye jile namnika inu, nde jile hangu mimi. Sinike mwanama Wasupe, yakeniyo. Alafu mwanama Wasupe zingare telefoni yo baidi ba ubaidi tsi. Raha. Wasuele. Sila Ola kabo telefoni. Nenda yi. Angalia, we sisa djao. Abonga djuhende suri angalia, tela ngenda. Wale, abonga sunguru di uheze djao, basi. Lolipatsa, lolipatsa. Sambari raha tsena. Mwana le tengo lilo bala pia, wala Wasupe, ha? Nde ahimise le tengo lila. Ndoka rafi. Wala Wasupe le fidjo lila. Hey, ya mtele kana mbali titwari ni meranzi. Aha. Ntilo wandru wanu. Wasupe international kamuna. Ngo unole tengo lila Wasupe. Ka tsundu portaja na ubo Jimmy, prestation. Ewa, wana ma supporter rana Djibril, wao. Ma supporter ya prestation na Djibril. Kutsina bura de ferre na Jimmy. Kutsina bura de ferre na Jimmy. Ka kutuma Jimmy kutoka kutsina, katsina zaidi za hao, ze parametre za bomba. Amele Ibrahima, eka ngo Mbeni, eka ngo bala Mamangani, karazi, udje, babu ntabisho roho hangu. Ukasala gogo, heli zilo mdwani, we madwani ngwa ndono, tabisho na ndu mtiti, wa ndono bala, atabini tiwe tile ngwa, telefoni wa hile ngwa ya hangu, aribu ati kamera na indini, riwarinja oha shefu, ze barama djeli zakaya, sha bon. Wakati wo msoga kini, abana risarme porte ya mwiso, ngarenda ono fanga mna prélèvement mtiti banu, jujo roha. Asarme porte ya mwiso, ngamono hele population ya mabala, itsigo shangre ya mze DJ wa supe, ngarenda ono bosha marahaba, Ubedillah, ibazima naye, ze ndrongo zatru kasi ndziro, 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 hunu dwani, bazima ne agence Comores Express, wende no refanga la barama djikao. Alhamdulillah, ngizo ndjema. Nge aba ha, ngalinda we, sar ni pe. Usidise, usidise, ora, ora, usidise. Kiwa shile obo she original, ya tijore ke original. Shile babu madu yo jerita heye. Ni, yendi ni. Madu yo jerita heye. Shile ya goshiyo, goshiyo ze izo wandru wamba ukaga video. Yula je hunu. Shile ya bo asha, goshiyo ye shina original ya he, desi. Zero ngwanga zendo ne lela haunu. Izo ndjema. Alo? Sedar wabon. Wale gari langu ndo hao. Ila febi. Awo. Awa. Tsinyangu wa supe sha ruvu. Tsinyangu, tsinyangu. Tsinyangu, zina wangu za ndjema. Ama urengezeze nyida sababu le shule ya leo hii. Wewe. Mwambie kama si bale ngojo enshi mbali. Ewa. Wede mze, wede mze, supe. Arengezeze gile, bado hizo watu zipara zijuzi. Ndio, Ahmad Ibrahim kucha baona sa muhimu kama mana. Nasibogo, yangala hunu. Yangala, suka leo. Bo yangala hau. Yangala. Nasibogo, nasibogo, hunu yangala, mze, ngutsaba ze ntsense hunu wa supe. Mze wa supe. Interpol waduwa za F bana. Wadi gari ka kana kauroha. Hai. Nanga mbure je babu, babu. Mbure je na vini na Interpol wa changer fena. Amwe banja waduwa za F bana. Lazima fiti buko. Lazima fiti. Problème ya Interpol. Ha? Na balo moto, Interpol, je na changer. Kartsina moto. Ha? Kartsina moto. Kartsina moto. Abale gari kana uroha. Rizibati kidogo, rizibati kidogo. Hai. Mumishale gari la mze kana kauroha tsena maha inu. Wala Interpol, wana problème ya Sa yo problème Interpol, je wa para Interpol. Sa je para Interpol, wa problème Interpol. Za jiri hili, none sena gadi. Wala nayi. Wala banja. Ariba lazima pvwake F bana. Sa yo tsi ndrongo, yo tsi ndrongo ziagarika. Sain, sain. Ha? Arimwe je ini lazima pvwake ariba ke F nge setinji. Ha? Amba kapvatsi F. Ariba duwa za problème ya sezi yabo ya F. Sa yo tsi hatu yo. Yo problème ya Interpol, sezi hatu. Ndo. Jua. Interpol ngwenda ho? Migration? Yo mpaka daho la. Daho? Daho la Migration. Bo, sababu super ngwandzo zele gari bari bapuza F. Ha? Zita polémique ya hindri? Wakati lolo una manda elimu na ori zili wa. Wali ni polémique ya hindri, kwa hiyo kalituruwa, Interpol kana gari shao kanari. Kalituruwa, le gari ngali. Yo, pote Interpol zilwa. Tindasi. Ndo kana, wakati lolo unu, ndo kana, riba dua zwa F harumwa Interpol. Le gari lelo réquisitionné wa kwa kalituruwa. Si, ngasi pvanu kartsu ndzo ngarifanya uje. Rizilwa harumwa porte ya mwiso, rizilwa harumwa porte ya mwiso, ya ukana riba dua zwa F harumwa ye kartasi ya la Interpol. Apvo ngi obligatoire apvo ndo. Weshi ari mpaka, si mwambe ka baka si tartibu, amba abo mpaka ye mazefu. Mazefu, mazefu. Mazefu, abona. Wa super, mwana kwa mwana. Ok. Mara, mara, mara. Zigara Interpol bo super. Ayi, Mohamed Ibrahima, makatanu sambao, alo, epu. Nike, nike, nike. Usikome banja zimele gari, nike nene. Nike, nike telefoni, nike iyo. Mohamed Ibrahima, makatanu sambao. Ngamina furaha, bulo sepche. Makatanu ngari hutajao. Airport waribulie, makatanu sambao bwana. Nyuhanza, ewangu nyuhanza. Après, tsidjibiwa furaha usiku wa leo. Aribana ngapvo bakisha mna emna. Amrali kesi na haja bo mwandzani. Appréciation. Inu ndio direct wa makatano wanu wandzo waone eka zishuhudiwa. Amrali Mohamed Ibrahima, nguntabisho roho hangu. Ni makatano sambao, wele mwana mahana Fuadi, appréciation, ngantabiho, wontoze ndje mesa hangu makatano sambao. Alibaba kisha, ni kutuni mana student, tukale kimshe na joba kwa msir. Mradi, wandru wa shule ya senu kwa sinu, ndo wandru wa darasa, sina darasa, mwambebe, bweshe, kasi, lazima nami, sha ndo tusambua, nda hu binadamu, ye 2000, ngajoda mtsuje, ama daira, ama ndelekela hangu. Nde la hangu, ama bakisha mna futi bandu kari roha rezatu, Umono wa supe kwa mona, umono wa supe. Akupara de wawe, twera de mazari, jibiwa be. Mwamwala tuwani, yehira de wantabishao. Wajunda wa habada, kango jundo mahala. Karazi uje, ba sasile mbe, wale mdru wa sura de, wale ba ngala zarpa, epo vanu. Abo, tsina zo hamba, wangalizi watukufu wahe Facebook wa Radio 73, wangalizi watukufu wa Hamada Ibrahima Masurali. Bravo, félicitations. Abo na bakisha na arida, epoli na. Baiti? Soto wale gari yao. Abo na wanga foti, arkaje bere hola migration, e fanya hale ze kartasi. Ah, Interpol baho. Interpol de sorta fisha banu. Sha kabar se punya. Bo supe hale gari, utole gari mwanze. Mono wa supe, asa twale gari laha hevane, sha nga problème Interpol. Sha amba Kamali Sefu wao, Kamali Sefu uregesha. Sidanu za wantujini, ah? Sidanu za wantujini, abo. Anjo kama hula hatu. Abo, ndaba ma bintu kaya. Andoro chene mona ba amina ka, amina shahangu. Ande zanda, ande zanda. Abo ka Farantsa. Dami ya hunu, side lo hunu. Side wa Dubai. Side wa Dubai. Ba ko ba. Wana tu hale vele gari. Awe, kubela la hadungo hiba. Anga mdjoro hati ale abo, shanga ngatulo bona leve bana. Gira wasu. Abo, sina mba problème, monsieur, tu hale vele gari. Nyere mapesa uli bazi kartasi. Wasu. Wana tu hale vele gari. Ah, merci beaucoup. Aba kartasi na mbatabu. Ewa, shukran. Bon, wangalizi watukufu wahe Facebook, nga mbosholo marahaba, e Ustadh Djibrilu, wa wangalizi watukufu wahe 73, wa nsukaya, Hamada Ibrahima, mketano sambao. Hamada Ibrahima, ndo mketano sambao. Oh, Ustadh Djibrilu, wasa, c'est, ce sont de la Wasa, ari gari kalitsuro. Ari pvapvuza F, nge bidi redjeyi migration. Nike telefoni masu. Wallahi. Madeli mzidjuwao, le gari. Kalitsuro, bari ngapvo F yapvuza. Wapvuza F, gari ndauno ligari pvanu, riendera, rafanya ziyo ngeri djeri. Gari lizila, bari Interpol, wandru waza F, wandru waza F, ebana le gari litsuro. La fois, ari mpaka ni redjeyi migration. Ende na live tsena iho. Wasipana rongo. Wasipana rabia za. Yapvo rifanye. Ah, na rige. Namgare pvanu. Namgare pvanu, rione zo rokafanya. Kandani gare yapvo. Yo, ngo djidéclaré. Le gari pvapvakisha F. F ya harimwa dossier Interpol. Mkele gari namba kalitsuro, hari kwatsuroha. Lalia. Wane gari langu ino daho. Ali balando. Namgare daho, bado tsawa namgare. Adi nakahandza sha mdru ndo magari yapvuze. Ino normalement, tsoka. Ha? Ah, maridao, yatofanya. Ezita bendi, ezita bendi. Nze. Zero telefoni. Zero telefoni, wasu, Ah, ari ngapvo mna problème yadje. Baba, kudja baba na maktabi hao, bon, ezita bendi. Ezita, ezita. Habari baho, eh? Akali bala ranza tu. Ako atu bula ro. Le problème ni muhara de carlisme. Batterie que tu charges. Carlisme ni do ranza. Ha? Chata! Nike telefoni masu. Nara telefoni abo. Bo ngardjo redjeyi mwe direct sha ye lega. Bo wasu ze écouteurs zangu tsizo. Le gari kalitsuro, hari pvapvuza F, ngarendao migration, rangalie ka ngardjo shinda re. Rifanye kartasi yo randzi, ngeri diredjeyi. Abo.